ब्रह्मा का हया मोटा बिटन शत्रुघ्न नाम की कन्या पैदा हुई। जै कन्या का मेरा देवतों का भेद सी 10,000 ऋषि प्रकट हुई गे। 10,000 ऋषियों का भेद सी मेरा बाबा आज राजा दक्ष प्रकट हुई गे। हे तै राजा दक्ष की जन्म कुंडली जै तैं मा जुड़ गे, रानी सुनैना ब्योही तै ल्यूंदू जै तैं मा मेरा देवतों। रानी सुनैना की आज मेरा भैरू बाबा 60 कन्या पैदा हुई गे। राजा दक्ष बोल गे, सुन मेरा देवतों, पाप लैगी मैं पर, 60 कन्या पैदा हुई गे, कख ब्योणी बल मैंन 60 कन्या। देवता तीन लोका देवता बोन बैठी गे, सुन मेरा राजा दक्ष, 20 नौनी बला देवतों का तई ब्यौ। 20 नौनी राजा दक्ष न ऋषि लोक मा बिवैली, 10 कन्या वेन तै तुका बिवैली। नौ कन्या मेरा देवतों भूत लोक मा बिवैली। काणछी नौनी रही गे, 60 नौनी करणी सती वींकू नाम छन। वींकी जन्म कुंडली कैलाश मा जुड़ी भगवान महादेव का तई। एक दिन का समय पर रानी सुनैना राजा दक्ष का कुख्याड़ मा बैठी छ। बोलण बैठी छ, सुन मेरा राजा दक्ष, सभी नौनी बल तेरी अच्छा घर मा बिवाई, त्योंकि अन्न छन, पाणी छन, उंका पास धन छन। ये देख त पिछाड़ी फुंड की नौनी, तेन तै जोगी तई बिवाई, कैलाश मा जेका पास अन्न छ पाणी, पड़म फुंड बैठी हूँ। महाराज बला देख दो। भगवान जी कल्यो ली जावा बल तीं नौनी क तई, देख दो, कैलाश मा भगवान महादेव तई पराज लैगी। आज बल ससुर राजा दक्ष मा कैलाश औण लैग्या। मेरा हाथ मा भस्मी छन बल कंकण, जब मैं तै थैं सेवा लांदू, हाथ खड़ो करदू वेक तई, तै कु भस्म होंदू। मेरा देवता, मेरी अपड़ी अकल काम नी कन लगी, तुम मैं सणी बतावा, कि कनी मैंने बुद्धि अब। तीन लोका देवता बोन बैठी गे, सुण भगवान महादेव बल, ये मुक तई समाधि बणौंदी, समाधि मा बैठी जावा, अपड़ा नेत्र बंद कर दियावा। पलक मार दियावा, जब तुम्हारू ससुरो राजा दक्ष कैलाश मा आलू, तै का पास हम अफी बोलला। ये आज का दिन बला भगवान अंतर्ध्यान हुयूं छन, मौन व्रत हुयूं छन, वेकू कै का साथ मा बात नी कदू। ये जन बला हम तै राजा दक्ष का पास बोलला, देख दो तू समाधि मा बैठ जा। भगवान जी अधबाट मा राजा दक्ष कू विमान पहुंची गए। भगवान महादेव न समाधि खोद्याली, समाधि मा बैठी गई, नेत्र बंद हो गया। पलक मारी छन भगवान भोलेनाथ की, मेरा देवतों। महाराज जी इतना का बीच मा राजा दक्ष कैलाश मा पौंछी गे। भगवान जी तीन लोका देवता खड़ा उठी गे, राजा दक्ष तै प्रणाम करण लग्या। महादेव का आँखा बंद करयां छन, नेत्र बंद करयां, तै संकट होई गे, जु मैं सेवा लांदू त मेरा ससुरो भस्म होंदू और सती मार देवता ही नी आली। उस मन मा और उस सर क्या है?